Da, wene ye. Uri asunge no ni wala ni abi ngoro wala ta. Wala wo du ya wene ye wene. Wa du ga no ya ba. Wala ni so ngota. Mi na ye na gupai nga we, mo na ugire bambu barani. Gu rimo ro mi ake ni gu rogo gu, mo ya ti wa wo gbe. Mbiko gu mo gu kura gu du kina mo ya ti wa wo gbe. Mi na da mo yambu nga fere, ti nga da mbiko mo na ugire bambu ani mi ama ke rimo ro ti gu, ono kura gu du kina mo ape pa nga ti wa wo gbe. Ti nga da mo yambu nga fere mi gi nga. Gu rimo re nga ba Zande. Ake Zande du nga mo. Mo ye kina ugire bambu vuru kporo kpurani. Mi ki ngia Bare. Ira ta imo gimi aboro Tambura yo, mi kini mbu ro vuru kporo kpurani, mo na ta vuru kporo kpurani, kini ri he wenengai, mi ki mbu rambu, ti amanga te. Gupai namanga ka mi pe foro baira kporo nga we, I think mo ino nga Zande nga mi wa mo na ino ni gumba ha re. Gimi aboro na kpia kpia Yambio yo. Mi fu nga example foro tipa kina boro tire nga mi. Wa du mi re, ni buba nga Zande, ni na nga Bare. Do du awere mo aida mi ndu ka ta kpata na ni. Mbiko wa mi aye ku ene, wa mi aye ku kpurani, mi ama gumba a foro nga we, papara re kina nga Bare. Ono wa mi ape nga a foro gbaiga te. Do du mo aida mi ndu ka sovura awere na ni. Na ka ani tona kpata na awere na mo dagba tirani. Ini ga gu nga we wa vura manga kporo yo Yambio yo dagba Abare na Azande. Nga gu vura adu nga rogo yo tini ya. Ti andu na ni kumbatayo wa na raka ni na mo bi nga ni mi ki mangi gbere pai foro. Wirina. Yani papara kina nga ga Bare. Mo na ya we na mo nga Bare. Mi ya no ngo te. Mo ya nga sungo ka mo ka danga kipare. Mo ya nga sungo ka mo ka danga kipare. Mo ya nga sungo. Mo ni ya we na mo nga Bare. Bare wari one. Mo ya mo nga rimo gu Bare rogo. Ni na nga wiri vuru na mo tina. Gu vura namanga dagba Azande na Abare, mo gi nga pa a. Na gini pai mo na gi nga pa, tipa a, mo pe nga fere. Yes, mi na gia pa gu vura gia nga gu namanga dagba Azande na Abare. Ono, anga ndu pai gu adu nga gu ka mi pe foro te. Bambiko Azande anya we, ngime na gu ndongo zanga we te. Gu rimo, gu pai mi na ini e, tipa gu pai mo ape re, wa du wa gu re. Ono mi na sana tire zatu nga we, mbata kusayo. Gi sikiri raka re, ti adunga te, aboro adu ni kina kodi yo. Kanda na ni gu uru nga gu mo ye ka ugire bambu ane. Ma mi abi ro nga wiri boro kpurani, raka gi kpa tire ni kere. Eh? Wiri na mi ye fere tipa ani sungu na ko. Gu pai ka mi pe foro gu mare nga we, wa mo na ino ni pe re nga mbata kusayo. Kandara pa ino da nga Zande, pa ino da nga Bare, ti ani mambu. But awere nga, agu apai na kparakara ni berewe nga gi gayo i ayamba nga social media re, WhatsApp na Facebook, ti ima gbirisa gaani aboro. Ka mo ndu awere, mo na check ga aboro afoni, gu du i ayamba nga Gbudue Forum, agu akura akina yo nga Tambura Forum, agu akura akina yo nga Azande community in Juba ha re, agu kina yo nga wala Ezo County, yani, ani ka kparaka tirani were tipa gine? Gu kparaka re nga ga gine? Yani ka mo ndu ku rogo agi aforum re, gu i a discuss Ezo Forum yo ti kia, gu i a discuss Tambura Forum yo ti kia, gu i a discuss rogo Gbudue Forum ti kia. Da vura ka mo vura ndu ku Uganda yo, mo na ndu gu kina i ayamba nga Azande community in Uganda, Tambura community in Uganda, gine na gbirisa tirani tini bi re. Gu pai mo ape re, nga ga forum re, wala gi ga nga social media re, gu mi zatu nga mi du nga Bare re, gaani kina o. Gu ana di ya pika fere, ya pika rogo o zatu, rogo o zatu. Ti aye nga na sono sarago te, wiri nam. Ani fura tipa ka sono sarago, wa du du ka ye na ka sono sarago, ka ma azali ti fura ni. Ya tambu ku pa re, ana gbirisi ri agude nga gu ana vungara. Wala mi a kata bete fugo ro. Mi bi gu kura ko na ke ka pa ni gu rogo yani, mo na bi aboro, agu yo na ya we, wa ida ka gia rimo Gbudue te, wa ida ka gia rimo Tambura te. O Tambura na Gbudue na sovura tipa rani. Ani araka tini areme. Mo na ka ya mai history nga history. Mo na gia ha. Aboro dudu, atita rani na bua ndu ni ka ino pai tipa agu aboro nga Tambura na Gbudue re. Areme du mo ka kini da ni mo kini ya mai ida ka ino pai tipa yo te. Be gu pai be si nga wiri menya misunderstanding nga gi pai na manga kporo yo Tambura yo na Yambio yo re. Ka kina gine vura manga manga areme, ka Abare do nga Azande te. Ka Azande do nga Abare akusayo rogo gu rago nga ringara Azande te. Mo na ka do Abare i ndu ku wari? Mo na ka do Azande i ndu ku wari? Gini population du one, tona Yambio one, Ezo yo ka ndu ku Tambura yo na Jangare, gu population du one nga ga Azande, na population du one nga ga Abare, ka i do gu sa kusayo. Ti make sense? Gupai du ho nga wẽ, gipai du re ni ti na da ti ndu gaani abazogo ni tiyo ti na da i ngere ku rogo, ti na da i fura na aboro. Gaani abazogo i di politics nga siasa ki manye kusayo tuturũ tiyo. Tipa pa gupai nga wẽ, ka manga gupai nga gu nika sa gupai nga gu ageneration nga gu nika ye ti ngba fuo rani. I bi rago, wai ti ani du mbata. Bara mi ni rago ka na kina vura na gbegberẽ apai kindi. Kure mo kusi ku rogo ringara Azande zanga ndu he tini kere. Ti angbanga te. Ani nga awiri Azande na awiri Abare. Ani nga awiri vuse sa. Gupai ani andu na ni re, ani mbu e kusayo. Ti andunga na ni ku mbatayo te o.